Diggaa diggaa intirbonne meesenu Kafaatse televizhiinaa aytusondu. Nu saata bona Xaaratsene ke ke wore um awe nabi taana Admaas Petros da tan abtudoniti. Obten baajete enti taaterne parte kiita habti toya mirqa hizba gaatsiri kelisiri kela entabe iyezen naazi Fiqire Amaniko. 2017 baajete ente kiitane 2018 elqe sumi Mizan Amaniko zorten. Woreya tukenere kilile tate dans qabeda kako hayboto. In madireki firqay tosa gayin debubo yafa wodho satsende kilile Biltsigine parte tsafe kete halaf mazine tate wane keitisazi naazi Fiqire Amaniko Biltsigine parta gamme boken lamis eboyqa obti boqe darajen besten partea kadiri bonenersko nashen. Eriqa obti alame sumi de'en mes mese parten diqa lapne daraji utiri dandaynersko elqisen. Biltsiginnakko tate gola uti kiitisi, xalmisson hizbende diqe limate oociri wosha imiri tate naqise irtisi, wotiri hammon de'enerne wosha ime giida de'enersko utisen. Eren zina 2017 baajete enti kilili maybiraawine politike boken diqe boke zarfen bestosi laama um'isenersko utisen. Kadbakko parta elqane aaphane erencha wosisi be'iseren bonosh gola wokkane aaka kaden goliri parte abalendine ammerarendi 7/24 poole qaale boken dubten iyezgada mini maya tunki kititoshencha naagisos iyezikko elqisen. Eriko ammerarendine abalendisi xilisson ebamos bokane gimgamane tatisson kiita wontiri iyezosi bokisoseri kaayeysko utisen. Daakane nu parta laamiri gutilende gaathisi kelisiri kititosi iyezen naazi Fiqire Amani um'isen bajete enti gamme gaathe boken kilile hizbendisi gaathoshencha kadiqa obti parta woddosi mircane obti issina kadi kalisoshencha kitito sherisko nashen. Partako zineriqa hanthoza wontako ontha kadoshencha dandayosisi elqe sumi beshe bestosi diqe limatisi eboyri kadenersi Benche Shekke zone nantine aqisane katamane konstrakshine mamare halafazi naazi Mesfin Mashashikko nashen. 2017 laame taata kititen kiitane kordere limatiqa obti Abbaye haaxe marga wurikko besteneri zineriqa hanthoza taarikabe yezen. In madereki 2017 baajete ente irporta woshi beyani 2018 elqe sumikko tosakko qaro sherisko utisen. In madireki Biltsigine parte politike giide minthe zarfe halafazi naazi Negga Abari, kilile Biltsigine parte aderejajete zarfe halafazi naazi Balay Tassamis daaka, zoone parte xaafe keti halafendine worade parte xaafe halafendi daniko elqako habti bagisen. Shakatse beresebende ente laamay baara Mashqare baaro esane maarako issa woshti dambako kiile diqane kelisiri biltsigine koytosi xaba kadisenersko debubo yafa wodhos atsende kilile irese mestedadirazi dokter injiner Nagash Waageshiko nashen. Woreya tukenere kilile tate danskabe atum dorchay qaada kako ayboto. Mashqare xoome damba wotinko salamane diqa onthe kiite sumi beeshoshencha bonnoses irse mestedaderazi dokter injiner Nagash Waageshi arsisembe. Shekende beeresebe inte laama woshten Mashqare xoomi maarisoshencha iinitoshencha issoshoshencha habtitoshencha salama yeetamoshencha diqoshencha bonnoses debubo yafa wodhos qatin Tophiye atsende kilili irse mestedaderazi injiner dokter Nagash Waageshi elqisembe. Irse mestedaderazi nasheneri xoome elqa woshtenencha abtitoshencha woshtes onthen diggen Shekke beeresebendiri didhitoshencha woshtne eese wosa sathi aaye enta wotnko woshencha maaberawe dambe wota do'oshencha damba woshtoshencha bonnoses goch kesembe. Nashenere bokki are xooma bi'itko woshencha maaritoshen onthen kadisoshencha woodese qaaye enta woshtne eese wosa dokter injiner Nagash Waageshi xooma ibire elqa atsane yeri kaden onthen do'oshencha qaaye enti maqe maayen obsiri bonnoses goch kesembe. Sheke zoona alame darajji xaabsoshencha Yuniski bonoshencha shubshubi de'en gaana yekiten boken nashennabi irse mestedaderazi oren de'en boqendis bo'oseren Mashqare xooma walti naagiti amoshencha obsoshencha yeri kaden xooma na'e na'iri damba woshtoshencha xoome damba woshtoshencha kilile gaana wotinko kaaloshencha bonnoses arsisembe. Done bisi hizbendiko are maarita abtiten manfese xooma woshtoshencha baqa kaayadoy aqi aqi katse sheeni do'oshencha shakitiri bonko goshencha kilile salama woshtoshencha boka kadoshencha diqoshencha kiitako potisoshencha barqay wosa obsembe. Xooma yeri imen boken shakitko goshenchane ke elqa kadko goshencha kilila done boqa diqoshencha bonnoses arsisembe. Kafatse Zoona Biltsiginne Parte xaafe keete kiitane ontse daraja kesen golire parte xaafe keeta hashshu gagisisi yezos wosako obsen. Eren zooni sapme zoone diqa issine daraja kesen golire hashshu gagisisi yezosi bailqako imen. Woriya tukenire Kafatse Zoone tate dans qabe dakako haiboto. Kafatse Zoone Biltsiginne Parte xaafe keeta 2017 parte goshane kititen kiitane xaafisen wuxxeetane kilile sheni tuukkosi sapme zoonendi sheniqa issine daraja kesi ontse sigane shillimaata ko danen. Kafatse Zoona hamen hamisane woxen woxane tate bokkeni parte elqisi um'i kititen goliri gamme zoonendiqa issina kesi moterane wanca ko danen. Hare shillimaata daneri 2017 parte kitendisi woshi beiseren hare shillimaata daneneri 2017 potisen kitendisi woshi be'ane 2018 kiite elqe kiite elqis beiseren tatisen madireki yekendiqa ontse wuxxeta eboy sine daraja um'inersko besen. Ere madireki Kafatse Zoone Biltsiginne Parte xaafe keete halafane tate waanne keytisaze nazi Axinafu Hayiliko hare wuxxeta woyshincha babaqa kesenendisko galati ere eriko gamme gamme ammerarendine abalendine woyennes elqisi zoone sheni de'en ammararendine abalende gammendiri hashshu gaaqisen iyezi bailqakko obsen. Kafatse Zooni Gobe Woradi Udadishi katami worade mashtendine han'endine gutilende maaberawe xaafe keeta Masqale xooma beiseren ganne wolqa kaayendinne usta ko qooshikko maasen. Woriya tukeneri Gobe Worade taate dans qabe attum dorcay qadakako hayboto. Masqale xooma bo'oseren Gobe Woredi de'en gannandirinne wolqa kaayendiri ma'e gonga abtittoy de'ennes gochkisembe. Kafatse Zoni Gobe Woredi Udadishi katami woredi mashna'ane an'a gutilende maaberawe xaafe keettintoy halafena Masqale xooma bo'oseren gannane wolqa kaayendiri usta qoosha maasennesko aarsisimbe. Woredi mashna'endine an'andi gutilendine maaberawe irte xaafe keettintoy halafena athena Almaaza Kidana xooma xoomoseren gammendiko maaberawi gaathitoshenchane irtitosendis gaathoshencha deenerqa qoodoshenchane abtitoshencha bonnoses chikisembe. Aphatha nashenneri athena Almaaza gamme Kirstaane goynathendiko gammerko onthen diggen Masqale xoomi bonishti eese wosa obisembe. Gaatha gawusire sumi tuuken woredi mashna'ane an'a gutilende maaberawe toy de'en xaafe keetin halafena athena Almaaz Kidana yeka yeke taate kiitathendiko tuukennes gochkisembe. Meesen nu televizhiin aydhosondo hantha boniri yeke yeke woriya intiri bonthon intine habta deena bitane Admas Phexiroosda eqenu porgramane habti doniti yeza xaafen diggen.